A le chun a dong ah, sawm kinin khual chun sang hlei zang a vel. Vawn ni kua, 2026 a chang ta ka. Kut hi a hong hlung ding tak tak a chang hi a. Hi ka hin ang bang hei, vawn hin khua inthum ka an tia, Serhmun, Katol Khuothar, ma chun tu khua man ti khat ka ha. I hom chang sia la na ka na. Hei don ei tia hoi mei tia. Tun chun an pui a ta ka. Cycle, motor hom chang sia la hi an zop ta ka. Sun, zan, an ti ta na hoi tu hei hom. Inkhua hoi tu hei an tling a. Sun zan an ti naw a. Nupang e, ipa e. Mangka khop in an inche pui a. An sin i hman an hoi phak ta naw. Ei kut ding lei hin. An pa kan kai em em a. Inkhua hoi tu hi an tling a. Chu mi zan han ei hong update a, an dang chuong om naw a. Chang ro chu hi. Vawn hi chun hong hlung thar hei hi. Ma an tar ding hei. Logo. Dikna ni khongaina a roi rel. State 1935. Headquarter Saibol Tripura. Darlong. Min zom. Aw, Khoreng hei chang om tak chang an ti maw, vawn hin. Katol Khuothar, Serhmun, Khoreng chang an ti. Nangmani i khu mi mu pa? Khoreng. Aw, mi za ka mong thei in chang. 60 vel, 60 char kin chang a e. A lawm a, ma roin pui, roin pui. Chang in i maw kum i an in hmang, kut hmang aw ding hi i maw nin in puacha ta maw? Aw, kun hong in puacha, me ka chang in kin khua chu. Aw. Ei, thiam, thiam aw a, hong, aw, a roin pui, ei. A chang. Aw, thiam ei ngai tua chang in. Chang ei ni, chang ei ni, a tha, a tha. Hong roi, hong roi. Ei, kum ka tia, hmun kan ei sin zen zen naw ha mu. Aw. Chang in rong an loi pek a. Lighting thaw hei hom chung an on fer fur ta ka. Stage. Stage hi chu mi zan han mai hi an thun lai mek a chang a, mai hi loi dang in lamna an chang a, hman dang in lamna chik chik a chai a, thai a hnung a chun zoi ring om tak a chang ta ka. Lighting thero hei um, a ceiling hei in hoi a tia. Roin pui a tia kum i a kut hi. Hoi tu hi um an inbuatsei nan sa ta. A ceiling. Kin a ceiling an siam mek a. An puan hmang hei hom hi. A thar rit an chang a. Hi mi zan han gate a la om no a. Gate hi an zoi tak a. Mei hi in an sian a ding. Ei tu hei chen ho in tia na kana hong update zel ki tia. A hi hi. Oh my God, kidney. Nga thei in hi a sin hei hi. An tam tam an titi in lai in. Mong loi in char an loi sem an nga thei in. Darlong nunghak chu mangka ding hi. Iti pei thiam loi om loi ding, thiam rit ding. Ma hi Darlong nupang dik tak a chang in ke hoi. Tumo ni rim i, maya? Arona Darlong. Oh, Rongpui. Oh, rong pe pu hi, tlangval Arona a chang hi. Mani champuipa hi tumo rim hi. Remsanga. Oh, Remsanga a chang hi. Ma ei kut bang sira bang rong pe hi. Tlangval Arona ni na, tlangval Remsanga an chang chu. Khoreng khua. Naupang hei hom an ol no a, an kut. Tharlak Kut, Tharlak Kut. Lom a om, tai ma bai kan mangka hei, ani loi hong tho pek len. Khotin hei hin an hmu a, an loi phur ve, an loi lom a. Tu man thut mun loin zong thiam man om chuang no. Lom a om. In kari mo i sim tak ma chu ko. Ei zoi ding tak mai a chang a. Ei bak dap chu so. Ei hong suak na zok a. Saikat ei i ti hi. Von hin saikat ngot hi. Khuan thum ka na a chang ta a. La zoi a chang tel no a. A roin pui khuan thum. Nin tin khua kan saikat khat kai bei a. Von a nin thumna la zoi vua chang na, a nin thumna hin ei zoi no chun, Sombar hin, a khuan ei hen mo pur ve takin tia. A khuan ei hen mo kin la pur no a. Saikar, Darser, von hin Khohreng hin an tho ve a. Ma ba ka chun, he, Darchoi a tangin mai chairman a chang a, secretary. Kei hi member ki chang a. Ki chu ki ti oi chu a sin a hi a chang no a. A nek fak a hi a chang a. Ei fan ha chu oi le hek ris te. Ar sa bunong. Nek fak phot hi ei thon te an tok ma hi Kut a chang. A hun tak tak a te i mana boi. Ei phung ei khop chu an tok. Tu mana sin a tuan a ngaitua bar bak loi han. A fa ding phot han hong loi. Then then ka kita dek chu. A mun a tlang a Christmas mo, kho dang dang a nek fak hi mun ka tlang ka nei i zong thei loi te, ma hi mun ka tlang ka i zong hi Kut a chang ki tia. Ma chu a chang mai. Tu man in sum ding a boi. Ma hi ei khop, ei phung a khop in te. Ma chu ei thupui mang ta mai ei ti. A sin hi te, a thupui pu chang ta ma. Khotin a la hong ding hin la om bei. Ma tiang khotin a la hong ding hi chu khote te hi. Mar tiang sun, Sertlang chom, Champhai, Khalaigiri ti ve lei so. Ei hoi no a. Zaion, Zamtla ti hei hi. Ma hei hi chu Boitang. Ma hi an la om a. Ma hei i mo an chanchin hi. Ei ni hin te, kei ni chun ma hi, i mo a ngaitua tu pol mo, ei ti ding. A hoi pu let lem kin i chang loi ha te. Kei ni te mangka ta loi clear vel ni na, a loi uap lum mai mai kin chang hi. I man kin chang no. Ma hin. Ma chu a toi zong a nang i ril thei chang sia la. Hi secretary a om a hen don ven la. Ma hi, Darchoi secretary tang a i mo a ngai dan ve? Oh, la ka mai a, ni nin che a zo na nang ni hen zo thom hi, in su mo om a. A top na tak a nang khai ti oi chu. Ma tiang zel a, ei zoi to hin. Zo na chik chik a nang ni lan don ki tia. Khotin a mi hei ding in som na rol ni hang sua pek in la a top na tak a. Ma mizan nom han ei sua a, mizan han om bei. Sun bu ne khun in som na kin siam a an i te chu. Saikar hei na ni masa han, Saikar a tang chun engine kin i nei zong zong hi, saigel, motor, tu man om loi ding, in luak khip ding, an ti a. Mangka chun Nalkata hei hom, mangka den chun an thiam a ri, an ti a. Deura hei nan i ti ve chu. Kei ni hom, VC ang kan, motor 50 a tul le, motor 50 ka la kin ti. A tul a ri, kin vok pui, ar bu loi pe ding chai, nu veng pa veng chai, hlei kin ti, an ti a. Talan hei chun an i ti ve chu, dam loi hom, a lu tui buak maw. A ngai naw chun in zon a tul hom in la hong zon vuk kin ti. Kin ui hom, an thiam a ri ui ar hom hong thui kin ti an ti a. Mangka khop chun a hong an in ning a chang. Maleh chun Besora tiang hom, ni hnar a hnok ti khop ben hong in ning kin ti. An thiam a ri hong kal kin ti ti ha. Ei hoi dan a chang a. Ma chu, khi tiang, Katrol tiang hom, Khanchon hei hom, mangka hlak chun an ti a. Maleh chun a hmun a hma hin ni keng a ti maw. Then ka hin ei nu hoi hei hin, ia maw ei lam ding hi an lungngai a chang. Darchoi nu hoi hei dek dan tin an loi lam a, a hmun a hma hi a om naw nei lam thei naw in an ti a. Maleh chun, khotin mangka khop an ei kal chun, ia maw ei om ding, keng naw ning hi te ti hi ngaituana a om a, motor hom ia zoi za maw siang ei ti an ti a. Maleh chun kumia hong kal loi hei chu vanduai chang an ti. Mi vanduai, Darlong Tharlak Kut a hin a loi hong ve thiam pal a chang naw chun mi vanduai chang an ti ti hi. Mi ang loi ang kan chang an ti ti hi, hei in philsa a. Chun maleh chun tu pai ma hmun a hin ei in sawm oi chu, a khomi dek chu ei oi le, la loin khai rei, ei keng naw chun. A khomi hei ne ngai vai naw sia la, khodang dang a te nong kal ta mi tum sia ti hi sawm na ei siam a chang. Maleh chun a khomi a tang hom in, inkan maw an loin ning ni na. Inkan maw khual hi loi hmuak an tia, inkan maw loin khual an ti, ti hi, chairman a om a, secretary a om a, an man hei chun thungna hei siam sia la. Ma chu keima a tang a kei ngaidan. A khomi hei han i maw an ngaidan. Keini dek chu, hi a kol teng a kin om a. Kin in ni loi hin keng a ti maw. Kinai hei an cham hei ka pai nin in hong kin ten ti. Suapui u nai hin hong kin ten ti. Maleh chun, fai var 50 hi chu nin ni ka dingin kiloi ning ve phot. Maleh chun, var 50 ka hi chu nin tin 25 hi kin zuk le. Khomin var 50 hi chu kiloi in ning sa chang. Hom sia la suapui u nai hi tam ka tat chin cham, kinai hei cham hei nin suapui u nai hi. Ni loi ring loi ta hong no ro zuk ti o lem boi hi te. Maleh chun tu pai mangka han, nin ngam ngam han nin hong kal ding mi khual a tang hom ti sawm na hei siam ve chang se. Lom. Hun tu tak ni pek len ke lom. Pu Hreng a chang a. Ama hi Kut a i maw a chang, secretary? Oh, chairman. VC chairman a chang a. Oh, i maw khual hi. Khual chungchang hin pu i maw riak in ning sia la. I maw a ding hun. Oh, Kut a mangka ta hun hmang hin a tlangpui hin i riak chet chut hi ei tho tak vai naw a. In ka maw chang a riak kher, riak tul le a loi chang chun, i riak thiam hom a chang. I tiang Darchawi a hin za 150 bor vel hi chu DHI hnuai a kin la om a. Maleh chun a riak oi oi chu a dong a 10 ka hi chu in khual thei pak kin chang ti ha. Kin in puang chang sia la. Maleh chun a dong a 10 kin in khual chun sang hlei zang a vel chu an khual thei ti na zang chu riak hom in. Maleh chun tu man in sum loi in khual i hong pak dingin hei sawm thar nawk chang sia la. Kir man loi a, riak a loi tu lom in. Tu man in nang nen loi hei koi kher naw hom in nin i ngam hei, nin i hoi hei, nin suapui hei maw, nin pu hei maw, nin pi hei maw, nin tun lut mai ding ti ha, nangni ei zuk i hil thak chang sia la. Tu man in sum loi in, kut mang dingin tu pai hong un la, nin in ta la hong pe zai un la, hong roi ti hi, nangni ei sawm thar nawk a chang hi. Lom a om. Lom. I khua maw ni chang upa? Khohreng khua. Tu maw ni ri hming? Hreng Dinga maw. A chang in in kan maw ni nin in buat sei ve kum ya, kum 2026 a kut thar lak, Darlong thar lak kut hi? Pin bang pai ka i kal ting a in buat sei chu pai chang. Chang naw le, an mani hi, an in che a. I maw, DHI hnuai a hin inkhoi chang nau ni nei bei. DHI hnuai a hin VC. O, VC, Khohreng VC a chang. A chang naw le, ma kha chang rse. O, upa. Mahan mo, amhatil an mo. Amhatil an de kate rupiah, kapai kai tulan. Ai, mai roi di lang. Kan lang. Sadat ma doi ti iman sia kan. Di kali ti ma de tu kali ti. Sin ka mau pan lang ke oti. Ke sim no lai lai ni loi hong in lak chu ve sim lai ni lak. Set thei boya chen luki an set patel ni ma to kan ipek mo. Iduk te ma ngare mo ko chem ni te ni hei tem ve ngare mo. Tui bik ti ro mo. Sunu ke sep o ku pui tiak. Pinak ipe kai pinak. Dako bro. ওই, একটা ফাড়ি লাও না। ওই, একটা দেখাই যাও, একটা ফাড়ি লাও। ওই, ওই। আমি বেটা কলর মতো পারি। আর ও তুমি পারি না। পারি। ওই। সুতার মেশিনের মতো হয় পারে। মেশিন। অলরাউন্ডার। Dekhai ni tin la pe chu. Kan je. Kan ti chatai. Itu inna botol jahaz ke simna thi. Ready rate. Oh, yeah. Aye. Khohreng lai a, Khohreng kut lai a tui inna ringot ti ro. Khohreng lai a, Khohreng kut lai a, ei tui inna han, rilong aloi siamna thei a chang ei unai pa in. Ang ei tua un la. Atam tui ei in dor nina botol rong atam dor. Hang suang in tua ve mai roi mang ke chun. Mani hi hi khual ding a ne pak loi buat sei he chek. Maramat di tengah tinggi alai kona di kuat. Alai mat kuat. Ija. O, achar mon ini. Hun ripui hong tlung ma ka chu hong update zel chang a ti nen tin o. Tun tuma ri chun mung kari chang sila lir tu hei zong zong lom thu lom hril. Bye bye.